Ɛli, atay. Lqhwa ad riɣ. Ɛli, atay lli s iyi tnnit, hati iwix-t-id. Walakin nniɣ-am riɣ lqhwa. Ur awddi tlla. Waxa, lqhwa ur tlla. Aywa, imma imkli? Tlla ɣinn tirmt lli d iwiɣ ɣ tmɣra. Ad ftuɣ ad ak-tt ssrɣɣ. F-tt i yiḍan, tawit gisn lajr. Mla d is tt riɣ, ikut ftiɣ srs. Nkk awddi, waḥqq Ṛbbi ar iyi ḥfant. Ur sul fhmɣ walu. Yuf-am. Kra n laxbar f Ḥasan? Ur dari llan, ula riɣ a tn-id awiɣ. Kra igat yan ar iskar aylli ka ira. Allahumma ttiqqar. Ak awa ihdu Ṛbbi a Ɛli. Imma iɣ as ijra kra, ihrc nit igllin, tg awal, kiyyi arɣi tsaqurt. Hati nttan a ra isaqsa, ur d nkki. Awa imma iɣ as ur yufa. Wa Ɛli, han baba-k ihul f Ḥasan igllin. Mani ɣ akkʷ illa baba? Tskr gis xtann aylli ka tra. Annawi Ṛbbi, Ɛica tga tadrwict, tigllint, ismmiḍn a tga. Ad as isɛd Ṛbbi tigllint. Kmmin a tgit tadrwict. Wa maji tiwit laxbar. Ɛica d baba-s, wallah ur tn-id yiwi bla ṭṭmɛ. Wa ini wallah ur ddrit tawi ucka. Ɛica, ur ta tgnt? Uhu a lḥaj, is ka ur iyi yiwi yiṭs. Max lliɣ am tn yiwi yiṭs? Yak ur darm kra n ukris? Uhu a lḥaj. Ḥqqan is ka gʷnɣ d uzal. Iḍs uzal hati ur iɛdil. Ur gis kra lfaytt, lawan akkʷ iɣ izri lɛaṣr. D ɣikann ad am ijran ɣila. Tgnt azal, ilaḥ-am iḍs n diyyiḍ. Waxa a lḥaj. Rad mmaɣɣ ad gʷnɣ ɣila. Timnsiwin. Waxa, waxa, timnsiwin. Samḥ-iyi a lalla Kltum, uckiɣ-d bla km ɛlmɣ. Mrḥba bikm. Luqt nna trit tackt-id, is tgit tabṛṛanit? Akm issrbḥ Ṛbbi. Awa illa kra umaynu nɣdd walu? Awa ssaɛt-ad ur ta illi yat. Nkkin ar sawalɣ f Ḥamid. Ixaṣṣa-t ad iẓr kra ufssay. Awa Ḥamid hati njmɛa dis. Ixaṣṣa ka ad dis nṣbr yan imikk. Awa ifukku Ṛbbi lumurat ɛla xir. Amin. Ḥamid, tuckit-d a yiwi, tufit-aɣ nit njmɛa fllak. Laxbar n lxir. Yiwi-km-id nit Ṛbbi a xalti. Ha nit ixaṣṣa ad tsawlt d illi-m. Ur a sul tskar lḥsab i ḥtta yan. Is ihnna lḥal, yak labas? Hati a yiwi is k laḥ, tgammi laxbar-nnk. Ur sul tssn ma ra tskar. Awa anna ur rad as ṛẓmx. Awa xtad twarga d-an. Wallah kun ur ḥccmx, ur tt ttajjax ad tkmml tiɣri-nns. Lazm ad ng irgazn ma mu ẓḍar. Uhu a yiwi, zɣ ass lli izwarn nmcacka-d f ad tt tajjit ad tkmml tiɣri-nns. Matta a yiwi, ma t isbadl ssaɛt s tayya? Ssn ma tskart, nkkin aylli dari illan hati nnix-t. Akkun za iɛawn Ṛbbi. Iwa a illi, ɛawd-iyi, is tufit lxaṭr-nnm d lḥaj? Lḥmdullah. Mac mit a illi, ma km yaɣn? Is ihnna lḥal? Yak urd is tẓit kmmi d lḥaj? Uhu a inna. Lḥaj ur iyi isxaṣṣa walu, yujad nit aynna s ixsa lxaṭr-inu, d kulci illa ngr ifassn-inu. Mac a inna nkki qnḍɣ, ur sḥussuɣ is a yafɣ s rraḥt. Ma km yaɣn a illi ḥnna-nu? Ini-yi ma illan. Ɛawd-iyi kulci, hati inna-m ad giɣ. Ur riɣ ad km hawlɣ a inna. D ma ynna ɣ tlkm tizi-nns rad am-t iniɣ. Uhu a illi. Ini-yi ma illan ɣilad, fiɣ-am ṛṛḍa. Hati ur rad ithnna lxaṭr-inu. Sawl a illi ḥnna-nu. Subḥan Llah a lḥaj, man innan ra sul ng iḍulan, ncrk idammn, ng yat tawja. Lḥmdulillah. Kullu mayan zɣ lfḍl n Ṛbbi, aynna ira ka ra yili. D lfḍl n lfqqih lli nn igan tuggas f ufulki, ad as ijaza Ṛbbi s lxir. Ad as ijaza Ṛbbi s lxir. Iga-nn tuggas-nns igllin, immaɣ f ufulki. Icqqa a sul taft zud irgazn-an a lḥaj. Lḥmdulillah, kullu mayan izri s ɣiklli gis tra luqt. D Ṛbbi a Lḥsn, nttan a ittsbbibn afulki i lxalayq-nns. Tɣẓant, awa ad isdum Ṛbbi tayri grat-nɣ, ig-aɣ ɣ willi skarnin afulki. Amin a Ṛbbi lɛalamin, amin. Aywa, ma k zaɣ ntfi srs? Is ka riɣ a lḥaj ad ak iniɣ kra, mac ḥccmɣ. Walakin ur as giɣ man. Ad ur tḥccmt a Lḥsn, sawl, ini ma rad tinit. Tssnt ukan luqt tṛmi cwiya, ixaṣṣa-yaɣ ma s a ntmɛyun d zzman. Ukan nniɣ man yak urd manik, ixaṣṣa-yi ad skrɣ kra n talmcruɛt. Talmcruɛt? Aywa, ma k za ixaṣṣan? Iqariḍn. Ha iqariḍn llan. Manta lmcruɛ ra tskrt a Lḥsn? Ha? Ur akkʷ ssnɣ. Ur ta akkʷ tssnt a Lḥsn ma ra tskrt, ar tsiggilt iqariḍn. Ar bɛda tssnt ma trit. Ad skrɣ kra lbiɛ u cra, kra n tbqqalt, acku nttat ka irxan a lḥaj. Manwa? Qal ḥrub n tbqqalt d lbiɛ u cra, ur akkʷ illa mad sul ikkan nnig-atsn ɣ kraygat lḥnṭa, ar iyi tmmalt tabqqalt trxa. Awa had swangm ɣ kra n tɣawsa cwiya irxan. Swangm. Swangm a Lḥsn, waxxa. Ḥamid, yiwis n Kltum. Is iyi d yuzn lmisajat. Yiwi d laxbar kulci. Ur ssnɣ ma ɣ d yiwi nnmra n Ḥasan. Allahu akbar. Ṣafi, ntta ra ijlu lɛraḍ nnɣ gr middn. Ixṣṣa aɣ a nẓr ma nskar. Lḥajj, yak labas? A yiwi, ar iṭṭar skkʷar, ar iṭṭar skkʷar. Waxxa, bllati ak fkɣ yat tiyni. Hak, bismillah. Iwa, tɛaqt cwiya? Iyyah a yiwi, labas. Ini iyi a yiwi, tṭṭaft lbirmi? Iyyih, tṣugɣ a lḥajj. La, a yiwi, ad iyi tsslkmt s lmaḥal inu. Ad ak ijazi Rbbi s lxir. Ak isrbḥ. Waxxa. Ɛawn, ɛawn. Waxxa, ak awsɣ. Ɛawn iyi, ɛawn iyi. Ɣir s lxaṭr a lḥajj. Ɣir s lxaṭr, s lxaṭr. Zid nn, zid nn, wac bdi? Ṣṣbḥ bnica. Yallah, masaj, masaj, ad ur ɣid nkr. A zid. Yak labas a lḥajj? Walu bas. Ɣar s ttawil inu. Zid, zid. Walakin zid s ttawil nnk, yallah. Uhu, la, zid dima. Labdda, labdda, in ca Allah. Bismillah a Rbbi, bismillah. Baba? Is ihnna lḥal? Ma ijran? Wllah ila ur ssinɣ izd ṭṭansyun nɣd skkʷar as iskrn ɣika. Argaz ad ad d yiwi Rbbi ɣ uɣaras, ntta ad iyi d isslkmn ar ɣi. Ad ak ijazi Rbbi s lxir. Ad ak isrbḥ a ba sidi. Ur skrɣ a lalla bla ɣaylli fllati illan. Tanmmirt nnk. Yallah a baba ad tsunfut, ad ak awsɣ. Ssi lḥajj, lla ihnnik, ɣilad ajj iyi ad dduɣ. Uhu a yiwi, ɣama, ɣama. Ggawr darnɣ ar tcct imkli, ukan iskr Rbbi ttawil n lxir. Yallah a baba ad tsunfut. Zid, bismillah. Bismillah. Is imqqur nit Rbbi. Ɛli? Kiyyi ayad? Nttan ayad. Ma k yaɣn? Yak labas? Alf. Ma ɣid tsiggilt a Ɛli? Mad ak ijlan? Urd mayad a f d uckiɣ. Ma nzl sqqult. Ra tssnt, ra sul tssnt. Alf. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa raḥmatu Llah a sidi. I Rbbi, riɣ a k saqsaɣ. Mrḥba a sidi. Manza Ḥasan? Man Ḥasan i Rbbi? U Brahim Ḥasan, hati ixdm didun ɣid serveur. Iyyah, ikka tt inn ixdm ditnɣ ɣi, walaynni ifta s tmazirt, dars kra n lfrḥ. Zɣ lliɣ ifta ur d sul yurri, ur d sul idda. Nkki a igan babas. Mcrrfin a sidi. Ukan hawlɣ fllas, acku ɣikad ar t siggilɣ, laḥ t. I Rbbi, iɣ k ur zziwzɣ, ad ak flɣ nnmra n tilifun inu, ukan iɣ fllas tsllat i kra nɣd iɣ d yucka, tɣrt iyi, ak isrbḥ Rbbi. Waxxa, ɣar shnnu ixf nnk a sidi. Aynna illan rad ak t iniɣ in ca Allah. Yak ur ra tsut kra? Uhu, uhu, tayyaḍ, urd ɣayad. Ra nggawr. Ad ak qiyydɣ nnmra n tilifun. Ṣafi, in ca Allah a sidi. Iwa, mrḥba bik darnɣ a ssi Ḥasan, ass mqqurn aya. Ak isrbḥ Rbbi a ssi lḥajj, ifk ak lxir. Ssiḥlɣ iguyya nnun. Uhu a yiwi, nssiḥl ixf nnɣ. Acku ur d fllak nzuyd yat. Imkli ar t yadlli nskar. Is ka ifulki bnadm ma d icrk tisnt. Kiyyi ur gigi tskrt abla afulki. Nkki ur skrɣ bla ɣaylli fllati illan. Iɣ iḥtajja bnadm, ixṣṣa ad dis tɛawnt. Kiyyi ur tskrt bla afulki ula lxir. Imma illa kra ɣ bnadm iɣ k iẓra ar ttmtatt, ur srk ibidd wala ra gik igllb. Tɣʷẓant. Ibaddl uzmz. Luqt ad ar tssiwid. Ur aɣ tnnit walu fllak. Zaɛma ma tgit, u mani a tgit. Ḥtta ɣila a illi, rad t tajjt ad aɣ itɛawad lqiṣaṣ. Ur sul icta. Ajj t ar d ikmml tirmt nns, ukan iskr Rbbi ttawil n lxir. Yallah a yiwi, bismillah. Bismillah. Bismillah a lḥajj.